Эзделаш Ӏаламат дукха да, барзкъаца эздел хила деза. Барзкъаца, тӀадувхаш дола вай барзкъаца, цунца эздел хила деза. Аз стен духьа ях из, мишта хила деза эздел. Тахан вайна кагий нах бейнаб шоана, сона бейнаб, шоана бейнаб. ТӀатаӀа уж хачеш тӀаювхаш. ДегӀа дӀаводаш хилча, кхалсаг а, маӀасаг а ховргдоацаш, водаш латташ кагий нах вайна гуш ба веце, тӀаккха из барзкъацара эздел хила деза. Шийна доагӀаш дола барзкъа тӀадувхаш. ВорхӀ шу даьнначул тӀехьагӀа йиӀиг, кӀаьнка барзкъа къаст. ВорхӀ шу даллалца берий барзкъа белгалдаха доагӀаш хиннадац гӀалгӀай къаман. А ворхӀ шу даьнначул тӀехьагӀа кӀаьнкий дар къаьста, йиӀий дар къаьста. Аз тахан хила цхьайола йиӀигаш хул маӀанаьха хачеш ювхаш. Из доагӀаш дац, вай Ӏадаташ доагӀаш дац. ТӀаккха кагий нах ба, маӀа нах ба, ца доагӀаш дола барзкъа тӀадувхаш. Ну, тахан вай тхьовра вай даьша леладаь гӀирс ма бий, латта барзкъа, кхалнаьха, маӀанаьха дараш барзкъаш, хӀанз далахь барзкъаш. Ну, тахан вай светски паччахьалкхе дахаш хиларах, кӀезига вай барзкъа, тхьовра, ткъестлагӀа баьшераш хиннар дац тахан. Ну, амма бакъда, хӀаьта тахан товш дола барзкъа тӀадувхаш хила деза, цу барзкъаца эздел хила деза. Шийна ца товш дола барзкъа тӀадийха саг хьавеча, чӀоагӀа ийрча да из хӀамаш. Тахан из барзкъа тӀадийха, хила цхьавола зӀамсаг сона бӀаргавеча, цо се дӀаверза, цунга дӀабӀарга ца хьожаш, со сай эхь хетар, сай, цунга дӀабӀарга хьожаш эхь хетар. ТӀаккха из моттиг оаш лорае еза. ДӀахо, масала, цӀагӀа Ӏарне йижи ма бий шун, йишийца, вешийца юкъе лоархӀам хила деза, эздел хила деза. Масала, вай Ӏадатах цӀаккха моттиг гӀалашка вӀаштар деш ма хиннадий вай гӀалаша. ЙиӀий цӀа, цу чу воша дӀачуваха бокъо йолаш хиннавац. Иштта лерхӀам болаш лоархӀаш хиннай вай йоӀсаг. ЙоӀсагал чӀоагӀа лоархӀаш хӀама хиннадац гӀалгӀай къаман. ХӀана, хӀанз, масала, хӀанз фуъ хьаэц вай. Хутар фуъ. Из бер Ӏодежаш дихе дӀадода из. Из мо цӀа йиӀий сий дайча, дунен тӀа къамат даха цун сий. Цудухьа йоӀ массаза лораеш хиннай. Тахан шун цӀагӀа йижи ба, боккха ба, веший хьакхийллай нускалаш да, истий ба. Царца лерхӀам хила беза шун. Царца эздел хила деза. Йиший цӀагӀа дӀачуваха везац. Йишаца эздел хьалъяла веза, юкъера эздела гӀулакх хий даккха йиш яц. Хила цхьабола зӀамига болча хана бераш, тхьовра аз яьхар, ворхӀ шу даллалца сакхетам кӀезига хиларах, йиӀигаш, кӀаьнкаш вӀашагӀлеташ хул, моттиг нийслу царна, берий сакхетам цӀагӀа. Но амма шо ворхӀ шу даьнна хьадоаккхачул тӀехьагӀа, нанас я, хӀанз шун цхьан классе деша даха шо. Ишколе дӀадахача. ТӀаккха уж йиӀигаш ший нанас я йиша мо лораеш хила еза. Укхаза Эмиргерта вар цхьайтталагӀча дешаш вар цхьа зӀамсаг. Со вацар цунна хьехаш. Ася Алиевна йолхуги ахант кӀаьнкашта. Из яр царна хьехаш. ТӀаккха цо хьехархочо аьлар сога: «Иса Даудович, хьажал, — аьлар, — из зӀамсаги йоӀи эздел, — аьлар, — шоай дог доахаш ба уж, — аьлар. ЙоӀ, зӀамсаг шоай везаш ба уж, — аьлар, — уж кхийна бий уж, боккхий цхьайтталагӀча дешаш бар уж». ТӀаккха оаха уж зийча, цу зӀамсаго фу дора хой хьона? ТӀадилла гӀерта. Урок истте яьнна переменах дӀаарваьннав уж коа. ТӀаккха цо: «Хьажал, хьажал, Иса Даудович, — аьлар сога цу гӀалгӀай учителаша, гӀалгӀай мотт хьехар. — Дий хьона мел эздел да цу зӀамсага. Из коа латташ хилча, на перемене арабаха бий уж, из хьаяьлча хана из дӀатӀаводац из цу йоӀа. ХӀана? Цу йиӀий хӀама лох ца де воалл из. Дий хьона наьха зӀамсаг дӀатӀаваха, хьа наьха йоӀ, наьха зӀамсага из латтар», — аьнна ца алийта, уж цаӀ-шиъ йолча хана дӀатӀавахе, хоза эзделца хьаоттар, эзделца дар цун, тхьовра заман хинна зӀамсаг вар-кх из. ТӀаккха кхел рузкъан из Сипсагал маьре йир, зиъиг цо кхыяр йоалаеш. Тахан тӀехьа дӀа рузбане юрта бӀаргавайча, ший дегӀ дицца эздел цо зӀамсаг. ТӀаккха из мо лерхӀам хила беза шун шоай йиӀигаш, даь-веший йоӀ йоле, даь-веший йоӀ яле, ара йолча метташка, нахана хӀаллакдац цхьан дагӀа шу хьадоагӀаш хилча, из хьа даь-веший йоӀ е, йиша е, Ӏа ца доагӀаш дола хӀамаш леладеш, моттиг ийрча хӀама леладеш хилча. Цудухьа ший эздел ца хьаваллалца. Моссаза маӀа саг, диъ кӀаьнк хьадоагӀаш цхьана, маӀа саг аьтта оагӀорахьа правая сторона хила веза хьавоагӀаш, шиъ цхьана хьавоагӀаш хилча. Масала, кхоъ воагӀаш хуле, аз кхо маӀа саг цхьана хьавоагӀаш хуле, правой стороне воагӀе со хӀанз, масала, хӀанз Хаваш, Беслан хӀанз хьаэц, Беслан сой цхьана шиъ хьадоагӀа. КхоалагӀа хьакхийттад Хаваш, Хаваш фусахь отта веза. ХӀана отташ хиннав из? Тхьовра хӀанз мо хиннадац наькъаш, хилла кхо саг цхьана дӀаводаш хинна, хьалвола наькъа тӀа кхера уллаш хулаш хиннад, га уллаш хиннад, берде Ӏочуяьй, цхьацца хӀама хулаш наькъа тӀа дӀаяьккхай из. ТӀаккха е уллув хьавоагӀаш вола, правой стороне, аьтта оагӀорахьа хьавоагӀаш вола саг дӀаваьлча тхо шиъ нийса ма воагӀий? Цудухьа хиннад из. ХӀанз а наьха коа тезет долча метташка дуӀа де нах хьачубоагӀаш хилча, хила зув аз. Аз мо наха зув. ВоккхагӀвар малча оагӀорахьа хила веза, нагахьа санна уж шиъ-кхоъ вале, кӀезига цхьа ах метр хьалха а волаш воккхагӀвар, дехьа-сехьа шиъ латташ дӀаш бола. Хьажал, масса дола хӀама, из тонкости, масса дола хӀама, Ӏаяздаь вайна Ӏадилла деце, вайна йоазув доацаш, дукха ма яьккхай вай йоазув доацаш. Аланский паччахьалкхе юхайича, 800 шу гаргга ха яьккхай вай йоазув доацаш. ХӀаьта а, бакъда, Ӏаяздаь Ӏадилаш санна уж тонкостеш лелаяьй вай къамо. ЧӀоагӀа кӀоарга истори, кӀоарга Ӏадаташ долаш къам да вай дар. Цудухьа вай из моттиг лорае веза. Хьажал, цхьаькха цхьа бусалба дина цхьа масал доаладергда аз. 1874-гӀа шу да из, 1874 год. ТӀаккха Нерчинске деша ваьгӀав гӀалгӀа Базоркин Асланбек яхаш. Из деша ваьгӀа, цӀавенав из каникулах. ЦӀавеча, лоам вахав из. Цо яздаь, описывать даь, хӀанз цхьа 10 шу хьалха мара кепа тохийтаяц цо яздаьча хӀаман. ТӀаккха тхьовра вай бусалба ди хьаэцанза болаш дола, уже язычество вай долча хана вай ди, из вай гӀалгӀай Ӏадатах лелабе хӀама, цӀай хиннад лоам деш. ЦӀай саг, эрсий меттала аьлча, жрец оал цох. Из цӀай саг кӀай барзкъаш тӀа долаш, мача лелаеш саг хиннав, шера цӀа из цӀай деча хана цига хьалхе лелаяьй цо. ТӀаккха ер ший новкъа хьалводаш, цхьа хьаьша чуэцар, дӀаьха да из дувцар. ТӀаккха цига из моттиг нийсъелча, цига фусам, Жайрахь яхаш лоам-юрт я вай. Цу Жайрахь цхьа фусам-дас чуийца, устагӀа бийна моттиг язду цо. ТӀаккха цига из цӀай долча дӀабаьхкача, цу жрецо, цу цӀай саго деш дола дуӀа мишта хиннад хой шоана? Тахан вай хьаийцача, 80%, 10%, вӀалла бусалба ди хьаэцалахь болча тайпара, бусалба динца долаш дуӀа хиннад цо деш. ТӀаккха цу кӀал лаьтта вай дай, цхьачар очи, очи оалаш хиннад, цу хана очи. Ай ди хьаийцачар амин оалаш хиннад. ТӀаккха цу тӀа из Ӏодийшача дуӀа тӀа, цу тӀа йоах: «Веза хинна вола Даьла», — йоах цар. Цу цӀай саго: «Веза хинна вола Даьла, ялат хьукхийтталахь тха». Хьукхийтта яхар фу яхар да хой шоана? Хой шоана ялат? Хьаала цхьанне. Ялат, чтоб урожай у нас был, ялат хьукхийтта тхога оалаш хиннад. ТӀаккха: «Веза хинна вола Даьла, — оалаш хиннад, — ва хьаьша воацаш цӀа ма диталахь тха». Хьаьша, тахан бусалба дин чӀоагӀа лаьрхӀа ма дий хьаьша. ТӀаккха цу хана, хой шоана, из ди ийца боацача хана, из 80% бусалба динца хиннад вай хӀама. ТӀаккха цу бусалба динца вай хилара Дала, вайна Дала дика даь хӀама, къам да вай дар. В мире дац вай дар мара бусалба ди самостоятельно, ший дегача деза безаш, бусалба ди хьаийца къам вай дар мара дац. Аз моссаза миччахьа сий вахача, аз доккхал деш, гордиться деш дола хӀама да, доккхал деш, сий гӀалгӀа хилар, ши хӀама дика доаллаш къам да вай дар. Цхьаннахьа истори Ӏояздаь дац, гӀалгӀай саг предатель хиннав. Цхьа тӀом беш латтача хана моастагӀчох караваха цхьа саг вац гӀалгӀа. Из цхьа хӀама доал вайна. ШоллагӀа дола хӀама, из бусалба ди беза беш, низагӀа тӀом беча, из бусалба ди низагӀа ца эцар вай, воаш беза беш, дега къоабал деш хьаийцад вай, тӀаккха ши хӀама чӀоагӀа доагӀа. Цудухьа из хӀама доаккхал деш, тахан хоза хьаяь гӀишлонаш, массадола хӀама хоза долаш, вай доахкаш дола нах, вай хоза хӀама леладе деза вай. Тахан хӀанз шун ханара болчар леладеш дола цхьадола оаш леладу яхача, наггахьа сакхетам кӀезига хилар дийцача, цу сагага разъяснить де деза цунна, цунна дӀакхетаве веза сакхетам. Цу сага. Укх чу Ӏочутехе, Ӏочуязде, вай республике во хӀамаш даар а яхе, хьажал тха мехка доаллаш дола, е цхьа хӀама ийрча хӀамаш да яхаш, кхыча къаман нахал дӀахьокхаш. Хьахетаргахьа, хьажал, цхьацца тӀалг бохкаш, маьже йохкаш яр аз вай республикера, вай паччахьалкхера хӀама даар ца дала, ийрча. ХӀана аьлча са ма йий яхь массанеца. Цу хӀирашца яхь я са, нохчашца яхь я са, гӀабартхошца яхь я са, балкарцашца я. Хоза дар мара арадоаккхаргдацар аз. Цудухьа оаш де дезар фуд? Шоашкара хоза гӀулакх. Нагахьа санна сакхетам кӀезига болчо, из моастагӀа вац, из яздаьр вай моастагӀий бац уж. Ну, царна дӀакхетабе беза уж нах, шо да уж дӀакхетабе, шун ханара кагий нах бий уж, хьажал дукха ваха. Е ийрча хӀама, Ӏочу хӀама тоссаве. Масала, цхьацца вахача моттиге даьна-нанна юкъе, шун даьш-ноаношта юкъе деррига гладко долаш, эрсий меттала аьлча, деррига массаза, масала, шийна дола дика долаш, цхьаккха ваха, хӀанз кӀезига гӀалат вола, цхьацца цӀагӀа ца тоъаш хӀама хул, дехьара дар хул, тӀаккха са цӀагӀа ер да, са нанас ер леладу, са дас ер леладу яхаш, ийрча хӀамаш Ӏочутувсаш, хьажал, хьажал яхаш, оаш дӀатувсаш хилча, харц ма дий из, из эзделаца доацаш хӀама да. Цудухьа саго вуд деза, ший дегӀаца эздел лорхӀа деза. Цхьаькха бусалба динцара цхьаькха цхьа масал доаладергда аз шоана. Кхы 6 шу хьалха дар из хьал центр КамАЗе таьзета латтар тхона. Тхо таьзета латтар, тха даь-веший воӀ ва корреспондент волаш хьалха, Халил Махьмуд. Из салам далар бакъахьа да таьзета хьачубаьхкача, Эдик-Сайдик ювцаш да яхаш, из хьоадаь дагӀар тхо, кхо-виъ тха тайпан боккхий нах бац. Малхбуза ламаз даь ха яр из, шоллагӀа ди дар из таьзета. ТӀаккха хьал ЦӀулай Хизар. Вовзий шоана, маьждиге хьехам беш вай, телевизор чу ва-кх из, хьал центральный Назране. Из ЦӀулай Хизар хьакхоавелар. Из дувцаш тхо латтача, хьакхоавелча, дедиг хилча шийна, аьлар цо, боккхийча наха. Дедиг хийца, дуӀа дир. ТӀаккха цу корреспондент волчо хаьттар: «Хизар, — аьлар, — хьо хьачувалале, из дувцаш доахкар тхо, салам дала деза деррига ца ювцаш. Хьо Къор дийша саг ма вий хьо, молла ма вий хьо, наха хьехам беш. Ала цунга», — аьлар. Цо фу аьлар ховш? «Хьалуш баха боккхий нах, — аьлар. — Са даь ханнар ба уж, — аьлар. — Аз мишта лургда царца салам? — аьлар. — Эздел ах бусалба ди ба, — аьлар. — Сага дегӀа долаш дола эздел ах бусалба ди ба, — аьлар. — Цудухьа аз моастагӀа, — аьлар, — боккхий, сай даь ханнар болча наьха цӀаккха салам лац аз», — аьлар. ХӀанз хилча шун ханнар бараш хьатӀабаьхке, сога тӀехьа салам дала гӀерташ ба. Харцахьа беза, салам дала деза ший ханнар болча нахаца. ТӀаккха хьога хӀанз даха кӀинтӀаш, хьалхашка кӀиндийнахьа, хӀанз ер мо шун ханнар бола кагий нах ба-кх хьабаьхка. Тха коара нах ба уж, тха тайпан. Тха эчча ден кагий нах, дӀа а баха, цар кагийча тӀехьа салам деш. ТӀаккха цу корреспондента хьатӀавийха аз: «Хьавел, Мохьмад», — яхас. Вайна юкъе масса шу да, яхас. Ха. БархӀ шу да вайна юкъе. Хьажал, ер ахьан дӀахозаш, яхас. Вай мел даха ши вешийна Ӏавена вий веший, яхас. ЦӀа хьога салам дагадий аз, яхас. Дандац, Эдик-Сайдик йийцай аз, йийцай. Хье бусалба вале пурам дац сона. Из аз хьайга салам ца далар, вайна юкъе эшадар фуд, яхас. ТӀаккха. Из лерхӀам ба, эздел да, ший-ший къар дийцад. ТӀаккха. Тахан оаш из Ӏомадой, тахан боккхийча нахага хьатӀаухаш салам де. Кхоана оаш шоай даьга, даь-даьга лургда салам. Цудухьа ба из, бувзам, юкъера бувзам цӀа вехача, цӀа гӀулакх духе, даьна воӀа яхе, дош дац шоана. Сона дайна уж да-нана из гӀулакх дихар. ДӀа ишколе хила, да хьавийхача, цу воӀа дӀа йистхила ца вахьаш вола да латташ хул. ХӀана, цу кӀаьнка бехк бац из. Аз цу кӀаьнка бехк баккхац, дегӀа боккха дукха бехк. ХӀана баккхий шо? ЗӀамига волча хана денз, саг тӀеоттаваьча хана, хьовзабе йоах из. Цо лета яхац из. ЗӀамига волча хана денз дӀахьеха деза цо дас хьал, боккхагӀа саг хьачуяхаш, из делахь, вай цига хьаьший баьхкача, цига наӀарга ура латталахь. Тха дас тхо иштта Ӏомадаьд. Тха цига хьаьший баьхкача, царна яа хӀама оттае езаш со вар, тӀаккха сона чам бар цига юха, цар дувцар ла а дувгӀаш, цу хана хоза хӀамаш дувцар, хӀанз мо политика ювцацар, моллаш дувцацар, иштта хӀама яхаш, вай Сибре дахача хана, вай даха лоам ер дар, гӀалгӀай Ӏадаташ иштта дар яхаш, хӀамаш дувцар, иштта интерес йолаш, моттиг йора. Иштта да шоана эзделах лаьца дола хӀама. ХӀанз шоай дале хаттараш хьада, то дукха дича шоана. Дийшан хаттараш хьаала, эхь кхета дезача. Хьаала, Ганиев, а? Ну, дац. Дац, дий? Шоай дале хаттар лелаш хьегена, урсал хала мел дийша. Хаттар дар са. Виги, масала, ца хана виги. Хаттар луча хьалат деза, хала дале. Хала ца. Шу царна эздел хьалеладеш вац, ца леладеш вис. Ва. Цу йиӀиго эздел хьалела ца дой, аз фу ду хой хьона? Аз дӀа юрта да мийса. Соца муха бараш бий, в каком плане, яхой хьона аз? ДӀа арахьа со вувцараш, ер дац сой, дӀа юрта юаш вагӀе. Царца аз дукха эздел леладу хьона. Но, масала, цунца эздел леладе деза, Ӏа йоллараш хьай юхьмараш я. Цу йиӀиго ца де мег хьона из хӀама. Но гонахьа лелаш бий, царца зувтта дӀахьажа, из йиӀиг шийца мо йолаш а, цо гӀулакх лела ца деш а, мел хоза эздел леладу цо. Ян, Ӏа хьайгара масал дӀахьокха деза. Иттанас вел.